မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 23 လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ ပီ 2025 ၶႃႈၼႃႈ။ ၶၢဝ်းယၢမ်းႁူဝ်ၶမ်ႈ 5 မူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူပ်ႉထူပ်းတင်းၶၢဝ်ႇပၢၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈ။ ၶၢဝ်ႇၶိုတ်းတၼ်း ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတႄႇထွမ်ႇၸွမ်းၵၼ်ၵႂႃႇၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မီးသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ VOM တႅမ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ ႁူမ်ႈဝႃႈ ၶၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ MNDAA ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် တေထွၼ်ထွႆဢွၵ်ႇၵႂႃႇတီႈ ၼႃႈတီႈလႄႈ လႅၼ်လိၼ် ဢၼ်ပၵ်းသဝ်းဝႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၼႂ်းၵႄႈ ဝဵင်းသီႇပေႃႉ လႄႈ ဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ ၸွမ်းၼင်ႇ ဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ယွၼ်းဝႆႉၼၼ်ႉသေတႃႉ ဝႃႈၼႆသေတႃႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈႁၼ် လူတ်ႉၵႃးဢၼ် တေလႆႈဝႃႈ မိူဝ်းတၢင်းဝဵင်းလဝ်ႉၵႆႇၼၼ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၶဝ်တႄႉဝႃႈ ၶဝ်တေထွၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်းပၵ်းသဝ်းၶိုၼ်း တီႈဝဵင်းလဝ်ႉၵႆႇ တီႈယူႇၵဝ်ႇၶဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈၼေႃႈ။ တႄႇဢဝ်ဝၼ်းထီႉ 22 ႁူဝ်ၶမ်ႈမႃး မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉႁေ တႄႇၵဵပ်းသိမ်းၶူဝ်းၶဝ် ဝႃႈၼႆႁေတႃႉၵေႃႈ ဢၼ်လုၵ်ႉတၢင်းၼမ်ႉပွင်ႈမႃးႁေ တၢင်ႇၶူဝ်းတၢင်ႇလဵင်းမႃးႁေ ႁၼ်ပဵၼ်ၵႃးသိုၵ်းႁၢၼ် MNDAA ၵူဝ်းၵၢင်ႉၼႆႉ ပႆႇလႆႈႁၼ် ပႆႇမီး ပႆႇလႆႈႁၼ် ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ် လၢတ်ႈၼႄတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ VOM ဝႃႈၼင်ႇၼၼ်။ ၶဝ်ထွၼ်ထွႆ ၶဝ်ၵဵပ်းၶူဝ်းၵဵပ်းလဵင်းၶဝ်ႁေ ဝႃႈၼႆႁေတႃႉၵေႃႈ ၵိၵ်ႉလၢၼ်ႇဢၼ်တင်ႈဝႆႉၼႂ်းၵႄႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ တၢင်းႁူဝ်ယႃႉ တၢင်းၼမ်ႉပွင်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ ယင်းတိုၵ်ႉတင်ႈဝႆႉမိူၼ်ၵဝ်ႇ ပႆႇၵဵပ်းၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၸွမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉလႆႈႁၼ်ၵူၼ်းၶဝ်ၵမ်ႈၽွင်ႈယူႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ သိုပ်ႇသေယဝ်ႉၵေႃႈ ၸွမ်းဝၢၼ်ႈႁူဝ်ယႃႉ ၼမ်ႉပွင်ႈ မႄႈႁၢၼ်ႇ ၼွင်မွၼ် ၼႃးသေႃႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၶႃႈ တေထွၼ်ထွႆဢွၵ်ႇၵႂႃႇၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၵိုတ်းတၢင်းၽၢႆႇပုၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈပႆႇလၢတ်ႈပႃး ဢၼ်မီးယူႇၼႂ်းၵႄႈ လႃႈသဵဝ်ႈလႄႈ သီႇပေႃႉလႄႈ ႁိမ်းႁွမ်းမိူင်းယႆ ၸိူဝ်းၼႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈပဵၼ်ထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈပႂ်ႉတူၺ်း တေမႃးလၢႆးလႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇႁူႉၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ထွႆတႄႉဝႃႈ တေထွႆယူႇ ၶၢဝ်ႇဝႃႉတႄႉၵေႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈၼၼ်ၼႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၼိူဝ်ၼႃႈတီႈမၼ်းတႄႉတႄႉ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈတႄႉတႄႉတႄႉၵေႃႈ ပႆႇလႆႈႁၼ်ၶဝ် တေႃႉၶူဝ်းတေႃႉလဵင်းႁင် ႁႂ်ႈပေႃးၽႂ်ၼႃႈၽႂ်တႃၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇႁူႉ ပေႃးၶဝ်လၵ်ႉတေႃႉ ၵၢင်ၶမ်ႈၵၢင်ၶိုၼ်းတႄႉၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ လုၵ်ႉတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ VOM တႅမ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ ၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်း ဢၼ်ပီႈၼွင်ႉတၢင်းဝဵင်းသႅၼ်ဝီလႄႈ ၵုၼ်လူင်ၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇလႆႈႁၼ်မိူၼ်ၵၼ် ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ သိုပ်ႇမႃးထွမ်ႇတူၺ်း KK ၽၵ်း ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမျႃႉဝတီႇၼႆႉၶႃႈၼႃႈ ဢွင်ႈတီႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၸၢင်ႇၽႅၼ်ႇၼၼ်ႉ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် သိုပ်ႇၶဝ်ႈၽဵဝ်ႈသိမ်းထႅင်ႈ ပွၵ်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဵတ်းႁၢႆႉပႅတ်ႈပႃး ႁူင်းၵေႃႇၵႆႇလႄႈ ႁိူၼ်းယေး တိုၵ်ႉဝႃႈ 196 လင် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၺွပ်းလႆႈပႃး ၵူၼ်းၼွၵ်ႈမိူင်းထႅင်ႈ 351 ၵေႃႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် သိုပ်ႇဢဝ် လူတ်ႉၵႃးထႆလိၼ်ၼၼ်ႉဢေႃႈၶႃႈၼႃႇ ႁဵတ်းႁၢႆႉပႅတ်ႈၶူဝ်းၶွင် ဢၼ်ၶဝ်ၺွပ်းလႆႈမႃး တီႈသူၺ်ႇၵူဝ်ႇၵူဝ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၾူၼ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမႃးလုၵ်ႈမၼ်း 20,000 ပၢႆလႄႈ လႅပ်ႉထွပ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉ လႆႈမႃးလုၵ်ႈမၼ်း 2,000 ပၢႆၶႃႈၼႃႇ။ ၶွမ်ႇပိဝ်ႇတႃႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢဝ်တႃႇလိင်း ၵႃႈတႃႇလိင်းၵိင်ႇတၢင်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ၵႃႈဢိတ်ႇတၢင်းၼၼ်ႉမႃး ဢိတ်ႇလႅဝ်ႁေ ပေႃးပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၶႂ်ႈႁၼ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈမၼ်းၵေႃႈ ၶဝ်ႈမိူဝ်းတူၺ်းၼႂ်း သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ Eleven Media Group လႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁၼ်ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇမႃးဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇႁူင်းႁဵၼ်း လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၸၼ်ႉၸွမ်ၶဝ်ၶႃႈၼႃႇ ဢၼ်ပၼ်မႄး တွတ်ႈထႃႈဢွၼ်တၢင်း ဢၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ ၸူႇတဵၼ်ႇမႄး ၸိူဝ်းၼႆႉ တင်းမူတ်းမီးၵႂႃႇ 20,000 ပၢႆ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ပတ်းပိုၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ၸႃႉဢၼ်ၶိုၼ်ႈ ယူႇတၢင်းၵႆၵေႃႈ ၶိုၼ်ႈၸၼ်ႉၸွမ်ဝႆႉ ဢၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ ဢဝေးတိၼ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် တုၵ်းယွၼ်းႁႂ်ႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၸၼ်ႉၸွမ်ၸိူဝ်းၼႆႉ တွတ်ႈမႄးလူင်းၼႃႈဢွၼ်တၢင်းၼႆသေ ၵႃႈလႆႈတွတ်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်း လုၵ်ႈဢွၼ်ႇႁူင်းႁဵၼ်းၸၼ်ႉၸွမ် ၸႃႉၸိူဝ်းၼႆႉ 20,000 ပၢႆ လႆႈသႂ်ႇမႄးလူင်းၼႃႈဢွၼ်တၢင်းၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ တႃႇ 20,000 ပၢႆ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶၼ်ၶမ်း တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မျၢၼ်ႇမႃႇ မီးၵႂႃႇ 86 သႅၼ်ပၢႆ 60,000 ၶႃႈၼႃႇ။ ၶၼ်ငိုၼ်းတႄႉၵေႃႈ မိူၼ်ၵူႈဝၼ်းၵူၺ်း ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ 1 တေႃႇလႃႇ တေလႆႈယူႇမွၵ်ႈ 4,000 ပျႃး၊ ငိုၼ်းသိင်ႇၵပူဝ်ႇတေႃႇလႃႇ တေလႆႈယူႇမွၵ်ႈ 3,000 ပၢႆ 9 ၶၼ် 5၊ ငိုၼ်းထႆးၵေႃႈ တေလႆႈမွၵ်ႈ 120 ပျႃး၊ ငိုၼ်းၶႄႇၵေႃႈ တေလႆႈမွၵ်ႈ 570 ယွၼ်ႇ၊ 500 1 ယွၼ်ႇ တေလႆႈ 5 ပၢၵ်ႇ 7 ၶၼ်ပျႃးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၼ်ငိုၼ်းလႄႈ ၶၼ်ၶမ်း။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးထွမ်ႇတူၺ်း ၶၢဝ်ႇမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၽွင်ႈၶႃႈၼႃႇ။ တီႈၸႄႈဝဵင်းၽၢႆၶုၼ် လႅၼ်လိၼ် ဢၼ်တိတ်းၸပ်းၵၼ်တင်း မိူင်းယၢင်းလႅင် ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႃႈတီႈပၢင်လူင်လႄႈ ၽၢႆၶုၼ် တိတ်းၸပ်းၵၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်း။ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ႁူမ်ႈပွင်ၵၼ်တင်း PNO ပဵၼ်တင်း ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ KNDF ၶဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇတီႈ ဝၢၼ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈ တိူဝ်ႉၺႃးၼၢင်းယိင်း ဢၼ်ပၢႆႈၽေးသၢမ်ၵေႃႉ လူႉတၢႆၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ လုၵ်ႉတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ သျွႆႉၽီႇမႄႇ တႅမ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ပဵၼ်ၵႂႃႇၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 22 လိူၼ် 11 ပီ 2025 မိူဝ်ႈဝႃး ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် မွၵ်ႈ 10 မူင်း ႁိမ်းဝၢၼ်ႈပေႃးရၼ်ႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၢၼ်ႈပေႃးရၼ်ႇၼႆႉ တေမီးဝႃႈ ၽၢႆႇတူၵ်းဝဵင်းၽၢႆၵုၼ် ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼၢင်းယိင်းသၢမ်ၵေႃႉ ဢၼ်ပၢႆႈၽေးမႃးယူႇတီႈၼၼ်ႈၼႆႉ ၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႂ်းႁႆႈ ပွၵ်ႈမႃးႁိူၼ်း ၽွင်းပွၵ်ႈမႃးႁိူၼ်းၼၼ်ႉ ၺႃးမိူဝ်ႈၽွင်း ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ပွႆႇမၢၵ်ႇလႄႈ တိူဝ်ႉၺႃးၸၢၵ်ႇမၢၵ်ႇသေ လူႉတၢႆၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉသမ်ႉ မီးထႅင်ႈၶၢဝ်ႇ ၶီႇတိတ်ႉမီႇတီႇယႃႇၶႃႈ။ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸတ်းမႃးထႅင်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶူဝ်းၶွင်လႄႈ ၵႃးတၢင်ႇၵုၼ်ႇ ဢၼ်လႆႈလတ်းၽၢၼ်ႇၵဵတ်ႉ 105 လၵ်း မူႇၸေႊၼၼ်ႉ တိုၼ်းတေၺွပ်းမူတ်းမူတ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇၼႆ ၵဵတ်ႉ 105 လၵ်း တီႈမူႇၸေႊၼႆႉ မၼ်းတေမီးယူႇၼႂ်းမိုဝ်းၸုမ်းဢူၺ်းလီသၢမ်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ပဵၼ် AA ရၶႅင်ႇ၊ MNDAA ၵူဝ်းၵၢင်ႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ TNLA တဢၢင်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶဝ်သၢမ်ၸုမ်းၼႆႉ လႆႈယိပ်းၵမ်ဝႆႉၼႆၶႃႈၼႃႇ 105 လၵ်းၼႆႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇဢၼ်ယႂ်ႇသေပိူၼ်ႈသုတ်း ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇလႄႈ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ပတ်းပိုၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းၶဝ်ႈမႃး ဢၼ်ၵုၼ်ႇမိူင်းၶႄႇၼႆႉ ၶဝ်ႈမႃးႁူးၼႆႉၵမ်ႈၼမ်။ ၵမ်းၼႆႉ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တႄႇပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ လူတ်ႉၵႃး ၵႃးတၢင်ႇၵုၼ်ႇ ၶူဝ်းၵုၼ်ႇ ဢၼ် လႆႈလတ်းၽၢၼ်ႇမႃးတီႈၸုမ်း 105 လၵ်း သဵင်ႈသဵင်ႈၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇလႆႈသွင်ႇၶွၼ်ႇပၼ် တွၼ်ႈတႃႇဝၢၼ်ႈမိူင်းလႄႈ တိုၼ်းတေၺွပ်းၵူႈဢၼ်ၵူႈမဵဝ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ပဵၼ်ဢၼ်ယၢပ်ႇၸႂ်ၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇၼႆ ပေႃးလုၵ်ႉတီႈပုၼ်ႉမႃးၵေႃႈ ပေႃးမႃးထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈၵေႃႈ ပေႃးမႃးၺႃးၶွင်တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼေႃႈၶႃႈၼႃႇၼႆႉ။ ပေႃးလုၵ်ႉ 105 လၵ်းမႃး မႃးၺႃးၵူဝ်းၵၢင်ႉ တေႃႇထိုင်သႅၼ်ဝီၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးလုၵ်ႉသႅၼ်ဝီ တေၶဝ်ႈလႃႈသဵဝ်ႈ ႁိမ်းဢေႇတီႇ ၶူဝ်ဢေႇတီႇၼၼ်ႉၵေႃႈ တႄႇၸႃႉမီးတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼေႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးမိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆၸိုင် ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တေလႆႈၾၢင်ႉယႂ်ႇယႂ်ႇၼမ်ၼမ်ဢေႃႈၶႃႈ။ သဵၼ်ႈတၢင်းဢၼ်ၽႄမၼ်းၵေႃႈ ပႆႇၸၢင်ႈၵႂႃႇတၢင်းလႂ် ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈ ဢၼ်တေႁဵတ်းႁႂ်ႈၶၼ်ၵုၼ်ႇၵႃႈၶိုၼ်ႈ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇၶႃႈၶဝ်ၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ တေတီႉၺွပ်းတႄႉတႄႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၶဝ်တေမၢပ်ႇၼႄဝႃႈ ဢမ်ႇလႆႈသွင်ႇၶုၼ်ႇတႃႇဝၢၼ်ႈမိူင်း ၵႂႃႇသွင်ႇပၼ် ၸႃႉဢၼ်ပဵၼ်ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၼႆႉသေ မၼ်းတေႁႃလွင်ႈႁႃလၢဝ်း ႁႂ်ႈတေၺွပ်းပႅတ်ႈသေ တေပဵၼ်လွင်ႈသုမ်းသုမ်း လွင်ႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ တွၼ်ႈတႃႇႁဝ်းၶႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းထႅင်ႈဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်းပွင်ႇလႅင်းပၼ် ပီႈၼွင်ႉဢၼ်ၵႃႉၶၢႆ ႁဵတ်းလွင်ႈၵႃႉၶၢႆယူႇ ဝူင်ႈဝၢင်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၸၢင်ႈတေၵႃႉၶၢႆ တီႈလႅၼ်လိၼ်မိူင်းၶႄႇ လုၵ်ႉမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇမႃး ဢမ်ႇဝႃႈမႃးတီႈလႂ်ၵေႃႈ ၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၶႅၼ်းတေႃႈ ထွမ်ႇၶၢဝ်ႇထွမ်ႇငၢဝ်း ၸွပ်ႇႁႂ်ႈႁူႉလွင်ႈႁူႉတၢင်းမၼ်းယဝ်ႉ ၸင်ႇၵွႆႈလူင်းမိုဝ်းႁဵတ်းသၢင်ႈ ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၶႃႈၼႃႇ ဝူင်ႈဝၢင်းၼႆႉ။ ၼႆႉၵေႃႈ လုၵ်ႉတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ ၶီႇတိတ်ႉမီႇတီႇယႃႇ တႅမ်ႈမႃးဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၶဝ်ၶႂ်ႈၵုမ်းထိင်းၵၼ် ၶႂ်ႈ တေလႆႈဝႃႈ ႁဵတ်းႁၢႆႉၵၼ် ႁင်းၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇတိူဝ်ႉၶဝ်ၼႃႇ မၼ်းတေမႃးတိူဝ်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းဢွၼ်တၢင်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ႁူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးထႅင်ႈၶၢဝ်ႇ မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၶႃႈ တီႈပေႃႇသႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တီႈထုင်ႉမွင်ႇငိုၼ်း ထုင်ႉမွင်ႇငိုၼ်း ဢၼ်မီးၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵၢတ်ႇလေႃႉ မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၶႃႈ။ ႁူင်းယႃတီႈၼၼ်ႈၼၼ်ႉ ၵႃႈယူတ်းယႃမၼ်း ၵႃႈၼႃႇဢႃးလႃးလႄႈ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ် ထိုင်တီႈပဵၼ်ယူႇၵေႃႈ ၵႃႈလႆႈယုၵ်ႉတူဝ်ယေႃးၶိင်း မႃးယူတ်းယႃတီႈႁူင်းယႃလူင် မိူၼ်ၸိူင်ႉတူၼ်ႈတီးလႄႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ဢွင်ႇပၼ်းလႄႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵႃႈယူတ်းယႃမၼ်း ၵႃႈတႄႉၵႃႈဝႃႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ႁူင်းယႃတီႈ ထုင်ႉမွင်ႇငိုၼ်း ပေႃႇသႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈလႆႈၸႂ်ႉဝႆႉဝႃႈၼၼ်။ ၽၢႆႇတႆးႁဝ်းတႄႉၵေႃႈ ၸွင်ႇတေႁွင်ႉဝႃႈၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ ၼႆၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉပိုၼ်ႉတီႈၶဝ် ၸွႆႈၶွမ်းမႅၼ်ႉမႃးပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ၸႄႈဝဵင်းၵၢတ်ႇလေႃႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမိူဝ်းယႃ တီႈႁူင်းယႃလူင်တူၼ်ႈတီးလႄႈ ၵႂႃႇယႃတီႈဢွင်ႇပၼ်းလႄႈ ၵႂႃႇယႃတီႈပၢင်တလႃႉလႄႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ သဵင်ႈႁူဝ်မိုၼ်ႇမၼ်းၵူၺ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ပေႃးၵႂႃႇယူတ်းယႃတီႈႁူင်းယႃမွင်ႇငိုၼ်း တီႈၸႄႈဝဵင်းၵၢတ်ႇလေႃႉၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၺႃးႁူဝ်သႅၼ်မၼ်းလၢႆလၢႆ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ ၶမ်းသၢင်းငဝ်းၶႃႈ။ ပၢင်တိုၵ်းဢၼ်ပဵၼ်ယူႇၼႂ်းမိူင်းယၢင်းၽိူၵ်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ မၢၵ်ႇလူင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုဝ်းပူၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ တူၵ်းၺႃးသႂ်ႇၾင်ႇထႆး တိူဝ်ႉၺႃးႁိူၼ်းယေးၵူၼ်းမိူင်း မိူင်းထႆး လူႉၵွႆၵႂႃႇသီႇလင်။ ထိုင်တီႈၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းထႆး ပေႃးလႆႈယိုဝ်းသႂ်ႇမၢၵ်ႇၵွၼ်ႈၽူင်ႉႁေ ပၼ်ၾၢင်ႉၶိုၼ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢဝ်းယၢမ်းၶႃႈၵေႃႈ တေတဵမ်ထႅင်ႈယဝ်ႉလႄႈ ႁဝ်းၶႃႈၸင်ႇၵွႆႈမႃးႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ တေမီးမွၵ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၶူဝ်သီႇပေႃႉ ပႆႇၽုၺ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ တေႃႇထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်းဢၼ်ၶႃႈလူၶၢဝ်ႇယူႇတွၼ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၸင်ႇၵွႆႈမႃးႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်မႂ်ႇၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။